Yan wass nffuɣ, niri adɣar n tẓallit. S nmnaggar yat tfruxt tga tismgt. Illa gis yan ljnn lli dar taḥkimt, ad as immala ma ra ijru. Id bab-ns ar fllas ttamẓn iqqaridn ggutnin, zɣ mddn lli ranin ad issann ma rad asn yili. Imma nttat, tḍfar Bulus d usmun-ns. Ar tɣwwat ar fllanx ttini: Mddn-ad gan ixddamn n Rbbi amattuy. Ar awn ttbrraḥn f mamnk a ra tiẓḍarm a tnjmm. Ar bdda tskar ɣmkan kigan d wussan. Ar yan wass, ṭṭiyr-as i Bulus bahra. Igrawl gis, yamr ljnn: S ism n Yasuɛ Lmasiḥ, ffuɣ zɣ gis. Iffuɣ ljnn ɣakudan. Lliɣ ẓran id bab n tsmgt is ur sul ra fllas ttamẓn yat, ɣwin Bulus d Sila, zzukrn-tn s ssuq, s dar willi tḥkamnin. Dḥin-tn-in s lgddam n imɣarn n lmḥkama n Rruman. Inin: Ɣwid gan ayt Yudaya, ssmrwin tamdint-nx bahra. Ar ttbrraḥn f kra n tnbaḍin, ur fllanx iḥlla a tnt nqbl, wala ad srsnt nskar, nkknin ayt Ruma. Bzgn fllasn willi asn ssutlnin. Nkrn inmɣarn n lmḥkama, uṣṣan imxznin a fllasn bbin timlsa, ssɣurcn-tn. Lliɣ tn utn bahra, grn-tn-in ɣ lḥbs. Uṣṣan angabal n lḥbs a isdus imi. Lliɣ issfld ungabal i luṣiyt-ad, ig-tn-in ɣ tḥanut n wallaɣ, iqqn iḍarn-nsn ɣ gr tfrsa ẓẓaynin. Ɣ tuẓẓunt n yiḍan, ar ittẓalla Bulus d Sila, ar ttirirn ar ttalɣn Rbbi. Ar asn ssflidn iḥbbasn yaḍni. S immussa wakal s jjhd, ndudin iɣurban zɣ llsas, rẓmn imawn n lḥbs kullutn, fsint ssnasl f kraygat yan. Ittfaq-d ungabal, iẓr imawn n lḥbs rẓmn, iɣal is rwln iḥbbasn. Ildi-d taẓẓit a inɣ ixf-ns. Iɣr-as Bulus s jjhd, yini-as: Ad ur thlkt ixf-nk, hati lla kullu-ax. Iɣr ungabal i ma ys-d ittawin tifawt. Yazzl s dar-sn, iḍr-n f ifaddn-ns ɣ lgddam n Bulus d Sila, ar srs tkkat tawda. Yawi-tn ilmma s brra n lḥbs, yini-asn: Wa id sidi, mayd iqqann a t skrx bac ad njmx? Inin-as: Amn s Sidi-tnx Yasuɛ, tnjmt kiyyi d ayt tgmmi-nk. Sawln srs s wawal n Sidi-tnx, nttan d ayt tgmmi-ns kullutn. Yawi-tn ɣ tassaɛt-an ɣ yiḍ, issird-asn tiggas-nsn. Ssddmn-t ilmma ɣ waman, ntta d ayt tgmmi-ns kullutn. Issckcm-tn s tgmmi, isrs-asn-in mad cttan. Ifrḥ bahra, ntta d kullu ayt tgmmi-ns, acku wrrin umnn s Rbbi.